السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. و اللہ سبحانہ و تعالی فرمائنی، ولقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. اللہ فرمائنی، گوشتے، ما شمئے سرا کتابی نازل کتا، ای توکا شمئے عزت و شرف ہستے۔ گوشتے، اگر شما بفہمت، شما عزت و شرف ہستے قرآن توکا۔ و دیگہ آیتی اللہ فرمائنی، وإنه لذكر لك ولقومك۔ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب کنگے، گوشتے، اے عزت و شرف اے قرآن توکا تئی و تئی قوم واسطہ ہستے۔ حقیقتے، اگر ما بچاریں عربا چا وحی پیسر، چا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبری پیسر، مستریں قوت چی بیتگاں؟ یکے روم بیتا، یکے الفرس بیتا۔ اشاں عرب و ہچ بئے نہ کتگاں۔ ہچ عرب اشاں نہ منتگاں۔ بلے اللہ سبحانہ و تعالی وحدی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر قرآن نازل کو، صحابہ کرام قرآن زرت و قرآن منتے، قرآن سر عمل کتے، اللہ سبحانہ و تعالی کامیاب کتاں۔ ہمے عرباں کہ روم و فرساں ہچ نہ منتگتاں، ہمے عرباں روم و فرس سرا حکمتی کو پہ قرآن زیرگا۔ چی اللہ سبحانہ و تعالی فرمائے، وإنه لذكر لك ولقومك۔ اے قرآن تئی واسطہ و تئی قوم واسطہ یک شرفی و یک عزتی۔ ہرچ کسی فردی بکنی، یک مردمی بکنی شر، اگاں مجتمع مزنی لوٹی، عزت لوٹی، آئی گڑ قرآن زیرگی اِنت۔ عمر بن الخطاب کرا یا روچی مکہ امیر کیت۔ شما زانی خلیفہ عمر، مثلاً عمر دورہ خلیفہ عمر بیتا، مؤمنانی امیر المؤمنین عمر بیتا۔ و ہرچ ملکی سرا یک امیر نادینتگی۔ مکہ امیر کیت عمر کرا۔ عمر رضی اللہ عنہ جستی کاں مکہ امیر، گوشتیں، گڑا تو وتی جاگہ کئے نادینتا؟ بزاں مکہ امیر کئے، تو اتکگے دمنی کر مدینہ؟ گڑا فرمائنیتی، گوشتے، ابن ابزہ۔ یکی نام بیتے ابن ابزہ۔ عمر فرمائنیتی، ابن ابزہ کئے؟ او گوشتے، مولا۔ مولا کئے؟ مولا ہمشہ اصلا غلام بیتگا، رندا آزاد کتگنتے۔ گڑا عمر پرمائنیتی، گوشتے، ابن ابزہ، گوشتے، تو مردمانی سرا غلامی امیر کتا مردمانی سرا؟ گڑا مکہ امیر ہمیں پرمائنی، گوشتے، یا امیر المؤمنین، اے قرآن حافظے۔ ہمیں ابن ابزہ ما امیر کتا مکہ، اے قرآن حافظے۔ گڑا پرمائنیتی عمر رضی اللہ عنہ، گوشتے، ہو، ما اشکتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پرمائنی، گوشتے، إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع آخرين۔ گوشتے، اللہ سبحانہ و تعالی گوں اے قرآن ء لہتیاں عزت داں و برز کن و لہتیاں بے عزت کن۔ کیا عزت داں؟ ہما کہ قرآن زیری، ہما کہ قرآن سر عمل کنتے، ہما کہ قرآن منتے، اللہ سبحانہ و تعالی یہ عزت داں۔ ہمیں غلامی چوک کہ اللہ امیر کتہ مکہ سر۔ چی واسطہ؟ آئی دل توکا قرآن ہستیں، اللہ سبحانہ و تعالی۔